Shvngbe kaq svng pamra, deni talun chilvm shønshvr svng rìò lvpat mvshvr wa we kà go dòng taq nø shønshvr svng tiq gø í we Saint Anthony Mary Claret ò lvpat mvshvr svng talun chilvm í longe. Missionary Son of the Immaculate Heart of Mary mvdò svng poqpv̀ng yà ngà pè Saint Anthony Mary Claret svng Spain mongdàn Sallent wamà taq 1807 nøng taq gvl yà ngà. Àng shvrúngshú vyà svng kv́mshì we AD 1849 nøng mèpvng nø Saint Anthony Claret nø Spain mongdàn vdòng taq bø̀ngshv̀ng we dvbùshv̀ng bø̀nlì wa we vsvng tiq gø bø̀n ráì. Wemèpvng AD 1849 nøng taq nø Missionary Son of the Immaculate Heart of Mary mvdò svng poqpv̀ng yà ngà. We àng mvdòò tvnù mv̀nggá nø mongdàn vdòng nvng vtvng shvngbe taq gvray dvbùshv̀ng bø̀nlì wàlv́m wa we íe. Wemèpvng tiqnǿng taq nø shvrúngshú Father Anthony nø Santiago de Cuba svra do vyà svng kv́mshì yà ngì. Àng taqkèní we wamà taq shvngø̀mré vsvng rìò pvlaqcè dang nv̀nggùn vnǿn we svng yà ngò nø tiqdvshaq ni pvlaqcè dang chutchv́ng we bø̀nlì taq dvzaq dvkv́ngshì yà ngì. Àngò dvbùshv̀ng bø̀nlì svng téwa gwaq lúnlv́m dvpvt wa nø Teaching Sisters of Mary Immaculate mvdò svng gø poqpv̀ng yà ngà. AD 1856 nøng taq nø àng svng Spain mongdàn svng vrá goò nø gv̀mzø̀ koqkv́m mè nv̀mlat nv̀mbat vní gø wa gø Elizabeth ò pvlaqcè dang roqrìmshú tiq gǿ ku dvzømshì vdu yà ngì. Wedøni àngò gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø mònggv̀n køp vshvr lúnlv́m dvpvt wa nø pvlaqcè dang gá lòng svng tána we kàru vrūò nø dvshvr yà ngà. The Libreria Religiosa of Barcelona nø we mòngkàrì dvshvnga we taq mvdø̀ng shvrà taqkèní ripà yà ngà we gø íe. AD 1870 nøng taq nø Saint Anthony Claret tiq gø Spain mongdàn shvrúngshú zùng tiq lòng taq lvpat be yà ngì. Àngò lvpat yv̀nggùng taq dvbùshv̀ng mòngkà 10,000 nvng kàru bok 200 rvzé svng dim nø dvshvng ráà we gø íe. Mòngkà tashìnøng we gø vrv̀m kaq svng oqà.